Ok, masha Allah, iri wane ɲa fo sina fo no iri hã, a ne hala mate no nga ga te, nga wane selleero go ga tin, a go ga di gogogo, da nga ne nga ga hay fooyaŋ te nd'a, a go ga di gogogo. To, insha Allah, iri wane hunkuna vidéo wane ra, iri ga ka ga fahamandi araŋ se hari yaŋ kaŋ araŋ ga te waati kulu kaŋ cine ni di ni wane selleero go ga gogogo, wala binde ni wane portable hala ba ni ga ne day ma vérifier, da ni si ba ni wane selleero, da ni go ga goy nd'a, a ma di ga gogogo, ga soobay ga tin ya-cine, da ni ne ni ga hay fooyaŋ te nd'a, ni ma daŋ a ma kay nangu fo cak, a si ɲooti kulu. To, insha Allah, sohõ day kaŋ manci ni kuukandey, iri ma cabe araŋ se, da Irkoy te ni wane selleero, ni bay kaŋ selleer kaŋ gonda RAM beeri no, amma a go ga wane te, banda ga a sintin, amma sohõ a sintin ka te, hari yaŋ kaŋ ni ga te. Hari sintina day kaŋ ni ga te, ni ma guna neewo nangu kaŋ day ni go ga di neewo gando, ni ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, application yaŋ kulu marganta ra kaŋ ni furo, mate no ni ga te, ni m'i candi i ma koy beene ya-cine, wane yaŋ kulu, ni m'i candi i ma koy beene ya-cine. I ma koy beene ya-cine, i kulu marganta. Da ni n'i candi ya-cine, sohõ ni ban wo-din. Sohõ ay ga bay kaŋ selleerey baayaŋ kulu marganta no, araŋ ga di wane wo kaŋ go neewo, da ni te a se wo-din banda, ni ma ka ga wane wo neewo ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, ni ma hin suuru, a ga run ni se ya-cine, a ga run ni se. Da a run ni se ya-cine, sohõ ni ban koyne, ni ma ye ga ka neewo koyne, ni ga di application fo go no kaŋ se i ga ne Phone Master, Phone Master, Phone Master. Phone Master, iri ma di, selleerey baayaŋ kulu no ga kand'a. Ok, Phone Master. Iri ma di. Phone Master, Phone Master. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di nga ne ya-cine, sohõ ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma hin suuru. Da ni wane connexion go tunante, a ga kande ni se talla ya-cine, zama application selleero no kand'a. Ok, masha Allah, da ni kand'a ya-cine, da a feeri ni se mo haray ya-cine, sintina kaŋ ni ga te, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni go ga di bokkotiize alhaalo do ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, ni ma hin suuru ya-cine, a ga windi ni se ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di, a ga compter ni se ya-cine, kala a ma to me. Sohõ ma hin suuru, application kulu kaŋ go ga zuru background da junk file, méga kulu kaŋ ni wane application kaŋ go ga ni wane selleero nango za, i kulu marganta ga ni tuusu. Kaŋ ba ni furo ni wane portable ra ni si di a, araŋ di ne 2 giga, 2 giga nangu no hayey din ŋwa ay se. Sohõ ya-cine mate no ay ga kay ma i clear ne ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Wane a ga goy, borey ga miila hala a si goy, a ga goy normal, zama wane portable no kand'a, boro si ba hin ka tuusu ka a ra, zama boro se, i ma haggoy da i wane portable, ngey wane portable kaŋ ngey go ga kar, borey ma ma goy kaani day se no. Application wane dumi kulu go ga ka a boŋ. Play Store ra gonda, amma a si goy ga to waŋ kaŋ portable ga kande. Ok, masha Allah, da ni ban wo-din, ni ga hin ga ka neewo mo koyne, wane wo kaŋ ni go ga di ne beene, nga mo ni ga naana ya-cine, nga mo koyne, wane wo kaŋ go ne. Ni go ga di ne, nga mo ma naana ya-cine, nga mo ma te ya-cine. So, alwaati kaŋ ni ban wane ga, wane ban, han fo wane ga lokaci za, so i ma hin day suuru hala a ma koy ga ban. Ok, masha Allah, nga mo da a ban ne, ni ma ka ganda ne hantumo boogo do ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, sohõ nga mo ni ga di a ga windi ni se ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga diyo. Da a windi ga ban, sohõ ni ma ye ga ka ne free hand. Da Irkoy te no, han fooyaŋ ay ne araŋ se a ga kande araŋ se talla yaŋ, da araŋ na haya te ga ban. Sohõ talley ne, araŋ di a kande, amma sohõ i ma talley skip. Ok, neewo da a kande ni se talla, ni ga di neewo nangu kaŋ ni ga di fo alhaalo ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, han fooyaŋ da a mana compter ga ban a ga kande ni Google Play Store ra, sohõ ni ma ye banda ya-cine. Da ni ye banda ya-cine, ni ga di a neewo fo wo, da a compter ga ban, da a compter ga ban, ni ma ka fo wo do ma naanu. Za ni naana ya-cine, ni ma hin suuru kayna, ni ma ye ga ka ne fo wo do ma naana ya-cine. So hala ka sohõ a mana, so iri ma ye ga ka iri ma naana koyne. Ok, masha Allah, araŋ di sohõ a kande iri, sintina ga way cindi hay fo no a ga, amma sohõ kala ne. Neeyaŋ mo koyne ni ga hin ga ka ne nangu kaŋ ni di memory wo. Sohõ iri ma fatta wo-din, da ni na wane yaŋ te kulu ni ga di ni wane portable ga hayo. So iri ne iri ga cabe araŋ, da Irkoy te ni wo boro no kaŋ application kaŋ ni bay ni ga goy nd'a gumo, kaŋ ni bay ni ga goy nd'a gumo ya-cine, lokaci lokaci ka kulu, zama application mate kaŋ cine i go ga goy nd'a, yaadin no i go ga nangu ŋwa iri wane portable ra ga koy. Da mo mate kaŋ cine i go ga goy nda application, yaadin no a go ga i wane selleero nango ŋwa ga kankamandi ga koy. Sohõ da Irkoy te application, ni wo boro no kaŋ ga jouer gumo, danga alal misaali, i ma essayer nda wane, ni ma ka ni ma application naanu ga gaayi, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se app info. Da ni ka app info, da ni si ba ni wane selleero, da ni si ba ni wane application, zama jouer no ni go ga kar, ni si ba a ma ni yeeti banda, mate no ni ga te? Sohõ ni ma ka ne nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ ni se storage and cache, ni ma ka ni ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, sohõ da ni naana ya-cine, ni ma ka ne, ni ma si naana neewo, ma si naana ne wane kambe wo haray, ni ma naana ne haray, clearing cache, araŋ di, neewo no a dira. So, yaadin no ni ga te ni application kulu marganta se. To, da Irkoy te ni wo boro no kaŋ da selleer manci taji no ni go ga koy day, ize no ni go ga koy day, zama selleer taji ga bay kaŋ a ga kande nga wane takarda ra hay kulu kaŋ ga ci wane selleero wane programme. Da Irkoy te ni wo sohõ selleer zeeno no ni ga ba ma koy day habu, da ni koy day mo do, mate no ni ga te ga bay ni ma du selleer kaŋ ni ga day, kaŋ ga naŋ da ni ka ga sintin ga goy nd'a, a si soobay ka hangan ni se ka soobay ga goggogayaŋo din te? So, za ni selleero ta ni kambe ra, da ize no, ni ma furo ni wane selleero paramètre ra. Da ni furo ni wane selleero paramètre ra, ni ma ka neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se my phone, araŋ day wo kaŋ Tecno no ay go ga goy nd'a se. Nangu fo a ga daŋ about phone, amma neewo a ka ay se my phone, ni ma ka ni ma naana a boŋ ya-cine. Da ni naana a boŋ ya-cine, ifo no neewo ni hima ga kula nd'a? Ni ma guna neewo RAM. RAM, selleer kulu kaŋ RAM mo to 4, to, kulu ni ga di kaŋ a si goggogayaŋ kulu te ni se da ni go ga goy nd'a. Da manci day boro no kaŋ go ga goy beeri yaŋ te a boŋ, haŋ kaŋ ga naŋ a ma sintin ga goggoga ni se, a gonda miskil. Amma selleer kulu kaŋ ni di RAM mo 2 no ga koy 1, to, kulu ni ma bay kaŋ selleer no kaŋ a ga goggo. Doole no a ma goggo, zama sohõ zamano goy kaŋ i ga te selleerey ra, da selleer mana to 4, kala a ma koy 6, a ma koy 12, 11 yaŋ. Wo-din yaŋ hinne no ga naŋ ni ma ma ni wane selleero goy kaani. Amma danga talka wane, talka wane day bora ma du day 4 RAM din day, 4 RAM me ga koy beene. 1 RAM, 2 RAM wo da ni ga goy te nd'a interneto boŋ gumo, fi sabilillah, a ga ni no problème, zama a ga di ga goggogo, a ga dungu, a ga hay kulu. Inshallah, mate kaŋ waŋ kaŋ araŋ ga luura nd'a ne. Da ni koy selleer day mo do. Da ni wo boro no kaŋ banda selleero kaŋ ni go ga goy nd'a 4 RAM no, to, hino da ni koy day mo do, ma si day 3 RAM, wala ni ma koy ka ne ni ma selleer day kaŋ ga goy nda 2 RAM. A'a, ma tonton wane 4 RAM wo. Zama sohõ, alal misaali, ay portable kaŋ ay go ga goy nd'a 4 RAM no. Sohõ ay koy ka day 2 RAM. To, kulu ay si faham da ay selleero pat-pat. Zama waŋ kaŋ ay kay kamba ra 4 RAM no. Hay kulu kaŋ ay ga te nd'a, a ga te da waasu, sohõ ay ye ka ye banda. Yaadin ga da alhaali go no, sohõ ay go kaŋ ay go ga goy nda 4 RAM. Hino day ay ga day portable, ay ma day waŋ kaŋ gonda 6 RAM. Wo-din ga, to, ay ga di bambanci ay wane selleerey gaayaŋo ra. Inshallah, ne mo no ay ga ne araŋ se, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Araŋ wane ɲa fo sina day no, Omar Haruna, Zarma Tech TV. Araŋ ma si dinya nda vidéo like yaŋ, da partager yaŋ, da commenter yaŋ, hayaŋ kaŋ go araŋ se mo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.